Ou i koné landroi konmsa, Sans-Souci, Bois-de-Nèfles é Guillaume, partou la. Sa landroi na lo gèp sa, in. Ah, lo gèp ala lo ni. Bien pomé, in. Nana tout kalité. La, in kou konmsa, défin Léon, li antann, li di : « Bon, la, nou sa rod in pé lo gèp, in. » Bin, boug i di : « Bin, lé bon. » É défin Léon té in boug, atansion, in. Kosa sa ? Bof ! Lo boug té fé in pé démonstrasion, tout manièr, tonbé, lévé, kouri. Li avé troi poz, li, in. Li fé in démonstrasion, tonbé, lévé, ali la. Mé té in boug vantar, in. Kosa sa, boug la té marsouin. Mé lavé pétèt boug té kour la dsi, in. Ah, parske boug la té in kaponé matin défoi, mé boug té kour pa dsi. In kou konmsa, li di : « Bon, domoun té rèspèk ali. Ah, mésyé, ou vien pa, i rèspèk ali, in. » Bin, in kou konmsa, boug la, li sava rod lo gèp. Mé lo gèp i rèspèk pa ou, li, in. Ali i rant dan lo karokan, on lé, on rant in gèp. Lo gèp la armé. La louk koman. Ou i koné koman i lé, louk koman. Léon. Kayou. Banna la fé : « Atansion, atak ! » La donn boug la, la doné, la doné a la gèl. Oté, gramoun la, la kouri premié foi, in, la kouri. Ariv dann somin, la trous son somiz koman. É, moin zamé kour dovan in afèr. Koman néna in not la sort anba. Dou ! Di : « Tèl gèp, koman ti oi amoin, doktèr ? » Moin i apèl Léon, moin, in. Tonbé, lévé, kouri, in. La di : « Zot lé for, zot lé for la. Zot i antour. Vien par in si moin. Vien par in si moin. »